Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ wane ɲa fo sina day no Umar Haruna. Insha Allah, hunkuna no i kande araŋ se secret taji fo kaŋ go WhatsApp ra, kaŋ i ga bay kaŋ manti boro kulu no ga bay. Video wo i ga ŋwaaray araŋ ga, araŋ ma guna kala a ma koy nga me, zama video no kaŋ a gonda nafa gumo-gumo boro se. Zama i ga bay kaŋ alwaati fooyaŋ ga te kaŋ ni wane cellulaire go ni ziiba ra, ni mana bay ni ma foto fooyaŋ samba, kaŋ group yaŋ kaŋ ra i si foto samba. Sohõ fotey din mo, hala ba lokaci kaŋ te ni ga koy ga bay ni wo, a ba heure 1. I ga bay kaŋ mo minti 5 me, da ni na message samba group ra wala boro fo se, minti 5 me, da ni mana message din tuusu, ni sinda fondo kaŋ ga hin ka tuusu. Ba ni na tuusu, i ga cabe no kaŋ ni go ga tuusu ni do no, amma bora din wo do a si tuusu. Insha Allah, hunkuna i ga cabe araŋ se, ba handu fo banda me no ni message samba bora se, da ni ga ba ma tuusu bora do, insha Allah, hunkuna i ga cabe fondo kaŋ araŋ ga gana, kaŋ araŋ ga te ga message tuusu. Kaŋ manti kuukandiyaŋ, i ma furo video ra. Hala ba i ga furo video ra mo, i ga ŋwaaray da ni ga furo tun channel ra ka sintina, ni ga wane video guna, ni ga di ni wane kambe ŋwaari haray, hantum ciray fo ga fatta, kaŋ ga i ga hantum subscribe, ma naanu i se. Da ni naanu, ni ga di a kande option fo, ma naanu i se beene wane. Ne haray mo, ni kambo haray, ni ga di ni kambe ɲa dessin fo go no kaŋ ga fatta ya-cine, afo mo go no kaŋ ga guna ganda, ma naanu i se wo kaŋ go ga guna beene. Zama wo-din no ga cabe kaŋ video kaŋ i go ga te go ga kaanu araŋ se, wo-din mo no ga naŋ i video mo ma kar ka say nduɲɲa ra, i wane zarma ciina mo ma du nga wane gurbi, i ma bay kaŋ ciina mo go no. Kaŋ manti kuukandiyaŋ, i ma furo i wane video ra. Sohõ i go video ra, sohõ ma guna mate kaŋ cine ay go ga te, ma guna a ma boori. Ga sohõ ya-cine ay WhatsApp wo ne ya-cine, ay ma guna message kaŋ ay samba za mai. Message fo no neewo. Araŋ di ne message wo neewo. Ay na samba no za mai le 15 2021. Sohõ ya-din ga nga ne, wo-ne day no ay ma naanu ga tuusu. Araŋ di haŋ kaŋ a ga cabe: delete for me. Araŋ di haŋ kaŋ a ga cabe, delete for me. Ay hinne do no a ga tuusu ya-din ga. Ba day no ay ga tuusu, a si tuusu bora kaŋ se ay na samba din. Sohõ ne mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ i ga ba ne, ma guna lokaco kaŋ cine ni na message samba, da heure kaŋ ni na message samba, ni go ga di ne heure, guuru 11 da minti 39, susubay. Sohõ PM, sohõ ma guna no-din, sohõ ma te ya-cine ma ka neewo. Ni go ga di neewo, ni kambo haray, minimize no ni ga te ya-cine, ma fatta ya-cine. Sohõ ma fatta, ma koy ni wane paramètre ra, sohõ ni ma furo paramètre. Ni ma koy paramètre ra, sohõ ma furo a ra ya-cine, ma candi ka neewo. Ne ka no ni ga naŋ kaŋ i daŋ app notification. Sohõ ma naanu ya-cine. Da ni naanu, ni di WhatsApp fu izo no ya-cine, ma naanu. Sohõ da ni naanu neewo haray, neewo. Ni go ga di force stop, ni go ga di no-din. Sohõ, hala ni ga te ya-din, ma candi ka ya-cine, ma ni connection wo daabu. Da ni na daabu, ma naanu neewo. Ma naanu neewo ya-cine, da ni naanu, a ga cabe ni se OK neewo. Ma OK din ma naanu. Sohõ da ni naanu no-din, sohõ ma fatta no-din. Ma fatta no-din, sohõ ma ka naŋ kaŋ ni ga ni wane heure daŋ. Bay guuru 11 da minti 39 no wala i wane heure. Le 15 mai 2021. Lokaco din cine no ay na message samba, sohõ ay ma fatta ka neewo. Naŋ kaŋ i ga heure daŋ. Sohõ ma ka ne ya-cine, ma ne wano automatically time, lokaco kaŋ a ma to ga kar ma, ma wi. Da ni wi sohõ ma ka ne heure din. Mai, le 15 mai, lokaco guuru 11 da minti 39. Sohõ ni di heure no ay ga barmay, guuru 11 da minti 39. Sohõ nga no, sohõ ay ma fatta. Sohõ araŋ di heure no, guuru 11 da minti 39 no wala? Sohõ ay ma ka ya-cine, ay ma furo ay wane WhatsApp ra. Sohõ da ay furo WhatsApp ra, ay ma furo ka message din ceeci. Sohõ araŋ di nga ne neewo, neewo a bare, a ne hunkuna. Araŋ di mo za le 15 no ay na message samba, a ne hunkuna. Araŋ di heure ne. Sohõ ya-din ga a g'ay no daama. Sohõ da ay naanu ya-cine. Sohõ da ay naanu ya-cine. Ay ma ka ne, ay ma naanu ya-cine. Sohõ tuusaŋo araŋ di. Sohõ araŋ di. Jina ga hantum wo-ne hinne no a ga cabe i se. Wo-ne si no. Wo-ne mo si no. Sohõ araŋ di hino a kande ihinza kulu. Delete from me, cancel, delete from everyone. Sohõ ma ka ne ganda wana do. Ganda wana do ma naanu ya-cine. Araŋ di a koy. Sohõ ma ni connection wo tunandi. Connection wo tunandi. Za ni tunandi ni ga di a ga no good a fun day no. Iri ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iri ga ŋwaaray mo da ni video guna ga ban da a ga kaanu ni se, ma naanu i se kambe ɲaŋo din kaŋ go ga guna beene. Wo-din banda mo ma video sharing ni wane corey se, ni wane group fooyaŋ ra, zarma group ra, ngey mo ma du ga du video wane albarka. Iri ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.